Ini ikan langka. Eh, nenek, eh, nenek, mana buai? Masih dah ada pemotor. Pemotong aku hai, pane pelo. Oke. Pane. Pahi kembolin pahi, yo. Aduh, tumum kaya, eh. Oh, deh, ini harus apa-apa yang ki. Dapat ini kau. Eh, pane. Pakara do ko itongo to. Itongo ponto, pakara do angke do. Mau gak itu memang anak itongo ko suai yo ponto ne. Ane man měngiki, oh. Dari ngara ko papayaci, dari kau papayaci kai kasilo ke. Wi, gaguwa mohonge wawa. Aro. Měngiki kio de. Biahẹ̌ bědang. Ore man kita ngara syuting. Ore kere ore. Oh. Sudah ketemu mana saya? Kemana kau nai? Coba pane měngiki. Weh, měngiki man. Pelo eh. Eh itu. Oh.